Isuratmo dita, anak, kanal. Siguradoka ti, a Daday, ta baka mabagsakak manen. Madi, anak. Ata ket gamin ta arak ti adda ti panunotmo. Adda pay, anak, isuratmo, arak. Daday. Apay manen? Dinanognak diay kaeskuelak. Nya? Apay ta dinanognaka? Diak ammo, a Mamay. Ay, dim ammo. Baka no kinarkaritmo ngamin. Madi met, a Mamay. Baka nangbullyka manen. Madi met, a Daday. Baka sinurom. Madi met, a Mamay. Siguradoka nga awan inaramidmo? Wen, Mamay. Awan to pay ti inar-aramidko kaniana, Mami. Dinanognak met lattan. Ay nya, nakaluko nga ubing daytan. Ay, nay apo, bad daydiay kasdiay, anak, a. Madi tultuladen, a. Baka nagibaleska met, anak. Madi met, a Mamay. Very good. Siguradoka, haanka nga nagibales? Wen, Daday, ta ngamin ket English speaking. Adda gayam ti rasonmo no apay nga haanka nga nagibales. Wen, Mamay, ta napanunotko ta nalaklaka gayam ti agpakawan ngem agsao ti English. Nya! Sino? Apo, daytoy nga ubing, ay. Nay apo. Rasonmo, aya, Edsel. Kad idi kitaen dagiti assignmentmo. No adda ti assignmentmo, agpatulongka dita inam. Daday, tulongannak man ti assignmentko. Ni Mamim ti mangisuro kaniam, ta nalalaing idi agis-eskuela kami. Aghon-honor idi ata, anak. Naku, ayan. Di pay ammo nga isuro ta anakmo. Apay, ania ti assignmentyo, anak? Magbigay kano ti halimbawa ng anyong tubig, a Mamay. Ammom ti anyong tubig, anak? Bay, ania ti anyong tubig? Maysaka met a, sika ti isurok no, saan a ta anakmo. Ti anyong tubig, anak, basta diay adda ti danumna. Halimbawa, anak, o isuratmo. Halimbawa, ilog. Anyong tubig dijay. Tapos, dagat. Ay, dagidiay kasdiay ti anyong tubig. Basta adda ti danum-danumna. O, isuratmo pay, anak. Talon. Dagidiay, anak, ti anyong tubig. Mano kano met ti isuratyo, anak? Nakalaklaka met gayam. Sangapulo. Ngay, ituloymo metten, a Bay, ta apanko ukisan ati ni karabasa idiay. Sakti. Kayam ata. Basta adda danumna. Wen. Sabagay, adda ti ammok nga adda ti danumna. Isuratmo, anak. O, anyong tubig atoy. Sabaw. Nya, siguradoka ti, a Daday? Wen, anak, kuna ni Mamim basta adda ti danumna. Isuratmo. Baka mabagsakak. Haan, isuratmo, sabaw. O, sabaw. Sabaw. O, tapos sumaruno. Isuratmo, sumaruno, kape. Nya, siguradoka, Dadi, a? Wen, anak, awan la ti tiwtiwalam ti Dadim, nalaingak met idi agis-eskuela kami. O, kape. O, gatas. Siguradoka, a Daday? Wen, anak, isuratmo. O, gatas. Isuratmo, aripit. Awan met ti bilbilibko kaniam, Daday. Apo, anak, apay ta awan bilibmo kaniak, ngay. Kuna ni Mamim, basta adda ti danumna, dagidiay ti anyong tubig. O, isuratmo, taltalon. Awan met ti tiwtiwalak kaniam, dagitoyen, Daday. Ay, apo, basta adda ti danumna, anak, anyong tubig dagidiay. O, isuratmo dita, anak. Kanal. Siguradoka ti, a Daday, ta baka mabagsakak manen. Madi, anak. Sige, isuratmo. Nay apo. Awan to met ti tiwtiwalam kaniak. Isuratmo, anak. Imburnal. Nya dagitoy impaspasuratmo? Kadi ba? Apay nga adda ti aripit, kasta kada kanal, imburnal, Kadi ba anyong tubig? kape, sabaw. Kadi ba kunam, basta adda iti danumna? O, ket adda met danumna ti sabaw, aripit, kape. Anong apo ti padawat ng gatas. Asawa? Kasano koma nga naging anyong tubig dayta gatas? Kadi ba kunam basta adda ti danumna? Ata ket gamin ta arak ket adda ti panunotmo. Adda pay, anak, isuratmo, arak. Ay apo nga talaga nga tao. Ana, igatanganka lattan ti bagmo, ta dua kay lattan nga sumrek ta anakmo no bigaten.